ကဲ ဂီၤနံၤဟါနၤလၢအဂ့ၤ, ယပှၤကလုာ် ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ် မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါ ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိကိးဂၤနီၤ, တနံၤအံၤ လါစဲးပထ့ဘၢၣ်ထီၣ် 14 သီ 2025 နီၤ, တနံၤအံၤ ယအိၣ်ဒီးတၢ်ကစီၣ်ဖိအသီတယုၢ်နီၤ, လၢကဟဲပာ်ဖျါ တဲဟ့ၣ်ဒုးသ့ၣ်ညါ တံၤဖိသကိးဖိ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ် ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ဖိကိးဂၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ယတၢ်ကစီၣ်တယုၢ်အခိၣ်တီမ့ၢ်ဝဲနီၤ, ကညီကီၢ်စဲၣ်လဲၤဘှဲတၢ်လီၢ်, ပယီၤသုးမၤဃံးထီၣ်ဝဲ တၢ်ဝံစိာ်တြီဆၢ လၢအမ့ၢ်ဟုသးသိဒီးတၢ်အီၣ်တၢ်အီတဖၣ်အဂ့ၢ်န့ၣ်လီၤနီၤ. ကဲ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ် ပကလဲၤဆူတၢ်ကစီၣ်လီၤနီၤ. လါစဲးပထ့ဘၢၣ် 14 သီနီၤ, 2025 တၢ်ကစီၣ်စံးဝဲ ကညီကီၢ်စဲၣ် လဲၤဘှဲဝ့ၢ်ပူၤ မ့ၢ်တန့ၢ်အခွဲး ဒီးတၢ်တဘၣ်ဝံစိာ်တြီဆၢဝဲ သိဒီးဟုသးဘၣ်န့ၣ် ပယီၤသုးထွေအုပ်ချုပ်ရေးမှူး ထုးထီၣ်ဝဲတၢ်ကလုၢ်ဒီး ထုးထီၣ်ဝဲတၢ်ကလုၢ်ဝံၤလီၢ်ခံ ဝ့ၢ်တၢ်နုာ်လီၤဟးထီၣ် တၢ်ကးပံးမၤဃံးထီၣ်ဝဲအဂ့ၢ်န့ၣ် လီၢ်ကဝီၤဖိတဖၣ်စံးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. လဲၤဘှဲဝ့ၢ်တၢ်လီၢ်အံၤ မ့ၢ်ဝဲတၢ်လီၢ်လၢ ရၤမတံဒီးဖၣ်အးကီၢ်ဆၢ တၢ်ဝံစိာ်တြီဆၢဝဲ တၢ်ဝံစိာ်တြီဆၢအကျဲဒီး တကးဒံးဘၣ် လဲၤဘှဲဝ့ၢ်တၢ်ပၢအံၤ ဘၣ်ထွဲဘၣ်ဃးလိာ်သးဒီး တၢ်ပၢၢ်ဆၢဖိကရူၢ်တဖၣ် ဟူးဂဲၤဝဲဒၣ်န့ၣ် ပယီၤသုး ထွေအုပ်ချုပ်ရေးမှူး စံးဝဲဒၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. တၢ်အံၤမ့ၢ်ဝဲ ဟီၣ်ကဝီၤ တၢ်ဘံၣ်တၢ်ဘၢ တၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ် တၢ်မၤတံာ်တာ်ကျဲဒီး ကျဲအံၤ မ့ၢ် တၢ်ဘၣ်ဘျုးဘၣ်ဖှိၣ်လၢ တၢ်ပၢၢ်ဆၢသုးတဖၣ်အဂီၢ်အဃိ ပဘၣ်တြီဒီး ကးတံာ်မၤဃံးအီၤလီၤအဂ့ၢ်န့ၣ် အဝဲစံးဝဲဒၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိသတးဒီး တၢ်ဝံစိာ်တြီဆၢ သိဒီးဟုသးဒီးတၢ်အီၣ်တၢ်အီ လၢဟဲနုာ်လီၤဝ့ၢ်ပူၤ ဟးထီၣ်တၢ်ချၢတအိၣ်တဂ့ၤအဂီၢ် ပဘၣ်မၤဃံးကးတံာ်အီၤန့ၣ်လီၤ. ဖၣ်အးဒီးလဲၤဘှဲကျဲမုၢ်ခိၣ် ပယီၤသုးလၢအပာ်လီၤတြဲၤဒီးအိၣ်ဖဲန့ၣ်တဖၣ် တဟ့ၣ်အခွဲးလၢ တၢ်ဝံစိာ်တြီဆၢဝဲဟုသးဘၣ်န့ၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. ခီဖျိလၢပယီၤသုးတဖၣ် မၤဝဲဒ်အံၤအဃိ ကမ့ၢ်တၢ်တခါလၢ အဆီၣ်သနံးဝဲ လီၢ်ကဝီၤ KNU တၢ်ပၢၢ်ဆၢသုးပာ်ဖှိၣ်ဒီး လီၢ်ကဝီၤပှၤလၢဃ့ၢ် စံၣ်မှံဟးဖျိး ဃ့ၢ်တၢ်ဒုးတၢ်ယၤတဖၣ်အဖီခိၣ်အဂီၢ် တၢ်တယာ်ဒီးစံးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်အံၤမ့ၢ်ဝဲ တၢ်အဲၣ်ဒိးဆီၣ်သနံး တၢ်ဖီၣ်စုကဝဲၤဖိဒီး ကမျၢၢ်ဖိတဖၣ်အဂီၢ် မၤဝဲဒၣ်ဒ်အံၤန့ၣ်လီၤ. လီၢ်ကဝီၤစံးဝဲဒၣ် တၢ်အံၤမ့ၢ်တၢ်ကီဒိၣ်မးလၢ ပဝဲလီၢ်ကဝီၤဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ဒူဖိသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ် လဲၤထီၣ်က့ၤလီၤ ဖံးအီၣ်မၤအီၣ်ဒီး ဝံစိာ်တြီဆၢတၢ်အဂီၢ်န့ၣ် လီၢ်ကဝီၤဖိတဖၣ်စံးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. လဲၤဘှဲဝ့ၢ်တၢ်ပၢအံၤမ့ၢ်ဝဲ ကညီဒီကလုာ်စၢဖှိၣ်ကရၢ KNU အတၢ်ပာ်ပနီၣ်တၢ်ပၢလၢအမ့ၢ်ဝဲ ဖၣ်အးတၢ်ပၢလၢအအိၣ်လၢသုးက့နွံတၢ်ပၢအပူၤ ဒီး တၢ်လီၢ်တၢ်ပၢအံၤအပူၤ အိၣ်ဝဲဒီး KNU သုးက့နွံအပှၤ တကးဒံးဘၣ် အိၣ်စ့ၢ်ကီးဒီး BGF, KNU, KNLA PC အကရူၢ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ် ပသ့ၣ်ညါဘၣ်အီၤန့ၣ်လီၤ. ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ် ယပှၤကလုာ်ခိၣ်နၢ်သရၣ်သမါကိးဂၤနီၤ ဆၢမုၢ်လၢ်လၢ သုကအိၣ်ဒီးတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ တၢ်နၢ်ပၢၢ်လိာ်သးနီၤ တၢ်မၤသကိးနီၤ ဆၢကတီၢ်ဘၣ်လံနီၤ လၢပကအဲၣ်လိာ်သးဒီးသ့ၣ်ညါလိာ်သးလၢမ့ၢ်ပှၤကညီနီၤ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ် တၢ်ကစီၣ်ဖိဒုး ကအိၣ်ဒၣ်ထဲအံၤလီၤနီၤ. အဝဲ တၢ်လီၤတူာ်လီၤတဲာ်ကမူးကမၣ်မ့ၢ်အိၣ်ဘၣ်ဖုးစ့ၢ်ကီးနီၤ ယဃ့ဝံသးစူၤဝဲ ယဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ် တံၤဖိသကိးဖိ ပှၤလၢအဒိကနၣ်တၢ်ဖိကိးဂၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤနီၤ. လီၢ်ခံကတၢၢ်အံၤ ဆၢဂ့ၤဘၣ်သုလၢ မ်သုကမၤန့ၢ်အီၣ်ကဲ ပူၤဒုၣ်ပူၤဒါ အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ ကိးဂၤဒဲးလီၤအဂ့ၢ်န့ၣ် ဆၢဂ့ၤဘၣ်သုန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်ကိးဂၤဒဲး အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့.